Yog hnub no peb los thaij neem na, ces kuv coj peb mus saib peb tshav neem no, tshav neem no mas tshaj plaws na. Tsis paub tias kuv muab rub no pom xab lis lawm no las cas, xab lis lawm no las cas. Neb no mus pluas ib yam qaib, qaib mus pluas txeb li, yuam kev pom kuv, pom kuv li no ces no lub ris ko kuv yuam kom ntshai li na. Tshav neem no mas lom zem kawg na. Peb neem tias txiv deev ntxhais. Ai no txiv neej na, tab sis mas nws keej keej os. Plaub ploog li os. Ob yog no puav leej looj plaub ploog ib yam nkaus. ไม่ได้ฝ่ายจะตัดต่ออันนี้หมักลูกนี้จะลำบาก Puav leej txiv neej ib yam, ua cov neem no ces tsis muaj poj niam kam ua ces txiv neej ua. Ob leeg puav leej dhau plaub ploog. เลี้ยวมาได้แค่ไล่ต่อเราจริงให้เหรอ Txiv, cas koj zoo nkauj lawm txiv? มากกว่าไปสู Cov aib neeg ej no ces keej neeg tshawb, ua niam tais los laib, ua phab ej los laib, ua pog laus. ต่อเลย Koj coj kuv kho, koj coj kuv kho pem hoo maum pem lawm. Koj mas kho coj kuv zoo. Thaij ntxiv mas twb tsis tau li. Qhov kaub lab tiag noov. Ua cas tiag noov. Aib muab lub tiab rub tawm plaws sab nraud. Ib, ob, peb. Ua tsis tau tau. Oh my god! Muab lub tiab rub dhau plaws twb pom kiag lub xab lis es. Muab lub tiab rub dhau plaws twb pom kiag lub xab lis es. Ib tug me neeg ej os. Me neeg ej, tig toj no saib koj ntsej muag tau tog. Ua neeg ces ua no xwb na, saib ne, thaum tsham tsis ua ces ua no. Nws ua nws ib leeg saud, ib pog ntsa, ib pog ntsa, ib pog hauv no. Poj niam na, peb kuj ua cov xub fab sim no txiv neej tog txiv neej, peb thiaj ua liam me ntsis na, xav cas na. Oh my god. Txiv, txiv koj ntsej muag qhav tom no saib, ces nej txawj ntsaj luaj. Loo ploj plom. Oye, oye. Laj kho zoo mas kho no xwb. Mus vaj. Li cas ua ua tag mas rov qab kho tag mas tawm mus tsev. Mas koj looj tsis thwj, koj plaub npeej ntawm ib sab los tsis yog koj na. Npeej ntawm ib sab los na. Ua ua qhov muag dab tag li os. Mus vaj mas ib vam khov ua ua vaj qhov muag dab tag. Cas aib mus vaj nej tuaj sib deev no? Coj yog aib ua khov muag teb. Aib koj twb ua tsis tag ces mus koj txoj saib rau kuv los mas. Cas ua cov tej daws tuav ris os, cov dab twg mus pam los. Ib, ob, peb. Khiav mus tsev, khiav mus tsev, khiav mus tsev. Thov tuaj. Saib zoo cas? Es kev tej movie ces zoo no xwb tiag. Paj twb loj kawg. Tij no mus vaj. Sib ua puas zoo nyob? Twb zoo dai dig thiab mas, npaum li ua tiag tab sis twb npaum thiab, npaum li ua tiag tab sis twb npaum thiab. Ua qhov twg? Ok. Lawv coj peb mus saib tsi, peb kuv thiaj thaij nram hnub no ces kuv tseg nyag neeg eb phab eb nkawd nyob hauv tsev no ces nraj coj mus coj peb saib. Neb ua tsi ai? Ua tsi neb? Ua koj tiag mus qhia tij tias koj mos neeg eb no na. Kuv sim saib nyag neeg eb koj ntsej muag zoo cas na. Ai, neb os, neb tiag koj tsis yog nam no ai muab neeg eb mos nam no. Koj tsis yog nam no ai muab neeg eb mos. Neb nam eb, neb tiag koj tsis los ai neeg eb nyob ua tsi nam no. Tsuav, nyob zoo, hmo no ces kuj yuav hmo es kuv yuav rov qab mus tsev lawm na. Tag kis kaj ntug ces peb sib ntsib ua dum xais os. Ces hmo no ces cov phab ej no lawv kuj hais tias kom mus tsev ces tsis muaj dab tsi peb noj ces lawv lab mij ces peb sawv daws noj ib tais mov ua ke xwb na. Ces tag kis ces nej cov uas tos tos kuv nyob ua dum xais ces npaj peb sib ntsib tau na. Lawv los nej ua movie ces thaum yus ib tug ncaim ib tug ces mob mob siab li os. Ces nrog peb noj hmo hmo no ua ke na. Tag kis ces kuv cov FC nyob ua dum xais ces npaj peb sib ntsib os. Os, phooj ywg nyob ces tsis muaj nqaij los tsuav tau ib tais mov ntsais mij na ces ok sab plaws na. Cov xiaj os, hmo no ces peb noj mov thiab hov pum me ob muag xwb thaib tag kis kaj ntug kom mus tsev no. Kuv ces tsaus ntuj ces dab muag yau na, tsis tau thov tshuaj li os, qhov dej txog plaub tsaus ntuj ntuj. Nrog peb noj mov. Noj mov mov kawg, tag kis kuv rov qab pais ua dej sai lawm na. Cov tshuav lawv mus li koj nej saib xwb, tshuav pab yog cov niam eo. Peb lam nyob li no los peb kuj nyob tau kaj siab kawg thiab no. Peb Mus no ces hmo xub thaij na, peb pab coj hlua liab liab ib yam. Tsis nov qab hnub twg ces nco ntsoov tuaj sib ntsib nawb. Koj phij xais. No ces kuj yog kuv na. มาแล้วรักเจ้าแล้ว Hau npias hmo kawg. Sib ntsib rau ntxawm. Tsiab hmo kawg, cov tshuav lwm zaus no ntau zaus tau sib ntsib. Peb hau npias ua ke xwb hmo no, hmo no peb sib ntsib. Wb txoj kev mus sawv phi puas muaj tseeb os? Tsis muaj tseeb los cov tshuav lwm zaus. Ok, qha. Peb yuav tsis muaj hauj lwm ntau os. No sib pib quaj, lub me mus tsev lub. Txhob quaj, txhob quaj, kuv twb tsis quaj. Quaj kuv pais tsev twb tsis yog kuv muab tsiaj, kuv mus tsev kuv twb tsis. Twb tias kom nyob ua ke sib hlub no. Quaj ces kuv tsis kaj siab mus tsev. Nyob ua ke, kom sib hais lus zoo zoo no thiaj tias kom nyob ua ke na.